Kiya, lnlingay alang dga, ana dgiyaq, ana brnux, niqan lala bi klgan na ka meudus. Ni, niqan saw manu ka meudus hug? Qtai ta binaw. Slhay ta binaw. Kiya, slhay ta ana manu meudus saan duri. Ida lala ka meudus ni, qtaan ta ana lnlingay sapah, daya, ni brnux ga, ida lala balay. Kiya ni, niqan manu ka meudus, huya sun ta rmngaw hug? Slhay ta sayang. Qtai ta binaw. Manu ka nii? Nii o bbalaw rudux. Bbalaw rudux. Bbalaw rudux ka nii. Manu ka nii? Nii o bisur. Bisur. Bisur ka nii. Manu ka nii? Nii o bnux. Bnux ka nii. Manu ka nii? Nii o bubu rudux. Nii o bubu rudux. Bubu rudux ka nii. Manu ka nii? Nii o hupiq. Hupiq. Hupiq ka nii. Manu ka nii? Nii o kbabuy. Kbabuy. Kbabuy ka nii. Manu ka nii? Nii o kjiyay. Kjiyay. Kjiyay ka nii. Manu ka nii? Nii o kjiyu. Kjiyu. Kjiyu ka nii. Manu ka nii? Nii o kladaw paru. Kladaw paru. Kladaw paru ka nii. Manu ka nii? Nii o klubaw. Klubaw. Klubaw ka nii. Manu ka nii? Pngasuy. Pngasuy. Pngasuy ka nii. Manu ka nii? Pngusul. Pngusul. Pngusul ka nii. Manu ka nii? Nii o psigak. Psigak. Psigak ka nii. Manu ka nii? Nii o psiyus. Psiyus. Psiyus ka nii. Manu ka nii? Nii o qowlung rudux. Qowlung rudux. Qowlung rudux ka nii. Manu ka nii? Nii o qqaru. Qqaru. Qqaru ka nii. Manu ka nii? Nii o qsurux paru. Qsurux paru. Qsurux paru ka nii. Manu ka nii? Nii o qtaji. Qtaji. Qtaji ka nii. Manu ka nii? Nii o tqtaq. Tqtaq. Tqtaq ka nii. Kiya, kla namu da hug? Lala bi klgan. Qtaun ta ana lnlingay ta sapah, aji do bbuyu. Lala balay klgan ka meudus. Ni slhayi ta bi uri o. Ni kiya, qtai ta pxal duri. Kiya, pasa prajing mita paah brah duri ni. Qtai da. Manu ka nii? Nii o bbalaw rudux. Bbalaw rudux ka nii. Bbalaw rudux. Manu ka nii? Nii o bisur. Bisur. Bisur ka nii. Bisur nii o malu bi jiyun o. Ni hiya o ga mniq saw qcilus dxgal ya. Ga mniq hiya ni. Qtai ta kriyan na. Sliyu hiya ni ngalan na musa tbgan saw rudux, aji do ruru ga mkan balay. Duma o duwa ta ngalan musa pngahi qsurux ha. Mkan bi ka qsurux uri ya. Djiyan balay uri ya. Kiya, malu bi jiyun. Bisur nii, bisur sun ta. Bisur ka nii. Manu ka nii? Nii o bnu. Bnu. Qtaan ga mdka saw paru kulu. Nii o ga mniq ska gsilung. Aji do saw siyaw gsilung musa tmapaq hiya qsiya duma. Qtaan ta duma o suyang balay qtaan sa. Bnu. Bnu ka nii. Manu ka nii? Nii o bubu rudux. Bubu rudux. Bubu rudux ka nii. Manu ka nii? Nii o hupiq. Hupiq. Hupiq ka nii. Manu ka nii? Nii o kbabuy. Kbabuy. Kbabuy ka nii. Manu ka nii? Kjiyay. Nii o kjiyay. Kjiyay nii o malu bi hnang niya, malu bi bhangan. Ida mniq saw mtasaw ta truma qhuni, pusu qhuni ga, ga mhnang balay qhuni baraw. Kiya ni malu bi bhangan ka hnang niya, mdka saw ga meuyas hiya. Kjiyay sun ta. Kjiyay. Kjiyay ka nii. Manu ka nii? Nii o kjiyu. Kjiyu ka nii. Manu ka nii? Nii o kladaw paru. Kladaw paru. Kladaw paru ka nii. Manu ka nii? Nii o klubaw. Klubaw. Klubaw ka nii. Manu ka nii? Nii o pngasuy. Pngasuy. Pngasuy ka nii. Manu ka nii? Nii o pngusul. Pngusul. Pngusul ka nii. Manu ka nii? Nii o psigak. Psigak. Psigak ka nii. Manu ka nii? Nii o psiyus. Psiyus. Psiyus ka nii. Manu ka nii? Qqaru. Qqaru. Qqaru nii o wawa qpatur aji do slayux. Ida saw nii ka qqaru. Qqaru ka nii. Manu ka nii? Nii o qsurux paru. Qsurux paru. Qsurux paru ka nii. Manu ka nii? Nii o qtali. Qtali. Qtali ka nii. Manu ka nii? Nii o tqtaq. Tqtaq. Tqtaq nii o mkan bi kuwi aji do slabis, ruwan sapah ta ga. Tqtaq sun ta. Tqtaq ka nii. Kiya, saw nii lala ka meudus slhayan ta sayang o, yaa namu klaun kana uri da. Kiya, ida niqan lala bi ka meudus, ni slhayaw ta hici. Ni slhayi ta hici duri. Kiya ni, bitaq hini ka slhayan ta sayang. Kiya, saw nii lala ka meudus ka ta slhayan sayang da. Yaa namu klaun kana do. Kiya ni, ida lala bi kana ka meudus nii na. Ni qtai ta hici na. Slhayi ta hici duri. Qtai.